कई कर दियो का, इतना कई धक्का मार। कई करना यार का रे? अरे, त्योहार है नी, चाला, अभी कई खेलांगा। कई खेला है? तो आपड़ियो। अरे, आपड़ियो, मुंह पर ठंडा पानी का, आपड़ियो माथो दुखे। वो भी आपड़ियो रे? हाँ, साले। तू कैसे पानी जाबो? ठंडा, ठंडा। अरे, तो धीरे तो साले, ऐसे भी रोजड़ा एक साल तो पलंगा मार। वाशी। अरे, भाई, ऐसो ज बेटो जो तो। कई भी हो। हापड़ियो कि नी हापड़ियो तू? नहीं ना यार। तो यार, नवो दन तो आया तो है नहीं यार, त्योहार व्योहार आता। अरे यार, मेरे को मालूम नहीं था, नया चीज है क्या? नहीं, आपड़ तो के? आ तो चल, नवो दन ना है। क्या हूँ? है ना? अरे बे, फेर बात करांगा, फिर चल जा, अबे टाइम है यार। आले आपड़ियो कोनी तू? कई, कई, इचड़ो, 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 इचड़ो खई ना आयो यार। मैं भी खाना तो तो खाई। मेरे को मालूम ही नहीं यार। अरे, कई तो हकरात है रे, कां मालूम कोनी? नवो दन है, तो आज कई करा आपे? आपी यार, मारी साब की तो यार गली डंडा खेला है। गली डंडा खेला। गिल्ली डंडा नहीं खेले यार, अच्छा नहीं लगे यार। हम मतलब पतंग के तो हाथ ही नी अड़ायो आज तक, फोकट चीज के हाथ में। पतंग तो देख कई है कि उड़ाता ही नहीं आज तक, जो वा कटी ने भी जावे तो हाथ ही नी अड़ायो। हैं? गिल्ली डंडा खेलवा नी आया। तू भी नहीं उड़ा पतंग? कटी ने इन्हें ना पगा में पड़ी भी जा नी, तो भी हाथ नी अड़ाऊं मूं। नहीं, मैंने भी नहीं उड़ाया पतंग वतंग तो यार, मूं भी शौक नहीं है यार, अपन गली डंडे का शौक है। पैसा का तो है नहीं, थोड़ा घना लाया हूँ मम्मी से, 3 रुपया है मार पे। मारे पाए 20 रुपया लायो हूँ मैं तो। अरे यार, अपने पास लाओ, 3 रुपया ज मारे। अरे, खेलना 3 रुपया खेलना। सट्टो नहीं खेला लेकिन यार, सट्टो नहीं, हाँ, समझ में आया। हाँ यार। हाँ यार, ऐसे अपनी तो अपनी गुल्ली डंडा खेलना का। लंगड़ी पदो। लंगड़ी पदो? हाँ, हाँ, ठीक है। तो खेलांगा। मूं भी खेलूं। अरे, पर अबार धापड़ी ना आया, थोड़ी देर बाद खेलांगा, बार चमकी रात। पतंग लूटांगा। यार, थी तो गिरा पतंग। वेंडा? ये पतंग लूटा तो खरी। वेंडा हरी बात करो, तू तो गिरो बचपन से पतंग नहीं उड़ा, तू भी कारी कारी वेट कर रो। ये तो पतंग फ्री की आ रही तो लूटना तो पड़ेगा। चलो लूटा। चलो, चलो, चलो। It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.